السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Azul fell-awen, merḥba yes-wen ar tedwilt-iw d tadwilt n Sisi. Ass-agi wwiɣ-awen tamacahut neɣ taqsiṭ n yizem d wuccen. Uqbel ad teslem i tmacahut-agi-inu, ad tezwirem ad txedmem j'aime, commentaire lɛali, u tparṭajit-tt ɣef la famille, ad ɣ-tesmeɣrem la chaîne-agi-nneɣ, kunwi yis-neɣ, nekkni yis-wen, u tanemmirt-nwen. Ihi ddut-d yid-i s rraḥa-nwen, ad teslem i tmacahut n wass-a. Macahu, ṭṭlem cahu, ad tt-isɣeṣf Rebbi amzun d asaru. Ila yizem d wuccen. Izem iqeggel, yettxatal uccen, uccen d uccen, ifaq-as. Tikkelt, iga-s akka yizem: "Ay uccen! Lukan d-tuẓiḍ ar dagi almi akka s lxiq, ad neɛdel nekk yid-k." Uccen yugad ad t-yečč, yuẓa kan ciṭ ar ɣur-s, ini-as: "Ula d nekk, awi-d ukan ad neɛdel, ad nili d imdukkal, xir ad nettqeṣṣir gar-aneɣ wala ad nettemxatal gar-aneɣ." Ini-as: "Ad neɛdel." Ini-as: "Ama nugadeɣ-k ay izem." Inṭeq-d yizem, ini-as: "Ur ttagad ara. Daɣen, xir ad kkseɣ lxiq yid-k, wala akkagi kečč d uccen ur k-zmireɣ ara, ad k-ččeɣ ur k-zmireɣ ara, ad k-ǧǧeɣ atan akkagi axir, axir ad neɛdel axir." Ini-as: "Ihi ad k-ɛahdeɣ s Rebbi, ma ččiɣ-k." Yuhed-it yizem, yuhed uccen s tlata iberdan s Rebbi, ini-as: "Ma ččiɣ-k." Sakin uccen mi t-yuhed, akken zik mi ara d-inin awal, d awal. Yuẓa-d ar ɣur-s, ɛedlen, ttqeṣṣiren, ass-n ṭṭsen, ṭṭsen, izem, yetteqliliḥ, yebɣa ad t-yečč, ama d-ismekti lmaɛahda Rebbi, ur yezmir ara. Netta yesraḥay, ad t-yettcummu, ad t-yettcummu, yebɣa ad t-iger ɣef tleqqimt. Inṭeq-d wuccen, ifaq-as, ini-as: "Acu-t akka ay izem? Acu akka, waqila acu akka tebɣiḍ?" Ini-as yizem: "D acu bɣiɣ?" Ini-as: "Acḥal agi ur ččiɣ aksum." Ini-as: "Lewḥuc umada-yagi kulli, ddeqs i ččiɣ deg-sen, wiyaḍ tura d iyi-ttamen ara. Acḥal ur ččiɣ aksum." Ini-as: "Bɣiɣ." Ala, isemḥen d uccen, d aksum i tebɣiḍ? Azekka ad k-d-nefqeɣ. Aha kan, ad tekkeɣ akk amada alamma wwiɣ-ak-d ayen ad tmenxeḍ. Iɛedda wuccen azekka-yan. Yeffeɣ. Yettqellib. Tikkelt iwala tileft, ad d-tettali tileft. Iruḥ ar ɣur-s, yenna-yas: "Ɛeslama a xalti tileft, acḥal akka ur kem-in-wala, acḥal akka ur d-tbaneḍ. Tileft meskint d nniya." Tenna-yas: "Ay ziɣ nni sɛiɣ mmi-s n weltma ɣer lxir-iw." Ini-as: "Acu akka txeddmeḍ akk da?" Ini-as: "Aql-i dagi kan i nettili, ḥna s dduṛ." Ini-as: "Amek akka?" Ini-as: "Ad k-yizem yuḍen, kecmen-d akk lewḥuc merra umada usan-d ar ɣur-s. Ala kemm i ixuṣṣen a tileft, atan yeččeḥ fell-am. Yal ma qqimeɣ yid-s, fell-am kan i d-ihedder. Iqqar-iyi-d akka tileft ur tekcim ara ɣur-i, aql-i uḍneɣ ad ttmettateɣ." Ini-as: "Aha, d ayen isehlen, ruḥ ad ɛeddiɣ ɣer ɣur-s." Ini-as: "Hada-k di lɣar lmuḍeɛ flan, i yella yizem, d amuḍin." Tɛedda tileft meskint s nniya-s, truḥ. Ad tleḥḥu, ad tleḥḥu, tekcem ɣer lɣar n yizem. Akken tewweḍ, akken kan teqreb ad taweḍ ɣer ɣur-s, izem i yemma. Yemma, tileft terwel-d. Yewwi-yas kan ameẓẓuɣ-is, iṭṭef-as ameẓẓuɣ-is, tileft tuzzel-d s tazzla. Teffeɣ-d ad tettergigi, yekkat wul-is meskint. Ata tmugar-d uccen-nni. Ini-as: "Ay uccen, ad k-ixḍa Rebbi, ad k-ixḍa Rebbi, ziɣ nni tewwiḍ-iyi s aqemmuc n yizem ad iyi-yečč." Inṭeq-d wuccen, ini-as: "Ayɣer ad kem-yečč? Atan ur kem-yečči ara." Tenna-yas: "Ih." Tenna-yas: "D ameẓẓuɣ-iw kan ayen yewwi." Ini-as: "Ur ttaggad, d tamenguct i bɣa am-issers. Yefreḥ yis-m mačči d kra, ma akka d-tusiḍ d tamenguct kan ara m-iɛelleq, yehwa-yam kan, yeffeɣ-ikem leɛqel." Tɛedda tileft meskint tumen, tɛiwed tuɣal, tuɣal armi d izem-nni. Truḥ ad as-tini, tuẓa ɣur-s ad tsellem seg unyir, tenna ad as-tini: "Semmeḥ-iyi ay izem." Izem ixneq-itt, yewwi leɛmer-is. Sakin, yedda leɛmer-is di dqiqa. Issawel-as-d i wuccen, ini-as: "Rwaḥ, aɛṭak ṣṣeḥḥa, akkagi i k-qqareɣ, wagi d anfaq d ṣṣeḥ, tnefqeḍ-d akken ilaq lḥal, tileft ila awal, annect-ilat." Ini-as: "Ihi tura, awi-tt ar berra azu-tt akk, tawiḍ-itt-id ad teččeḍ. Iɛedda wuccen iwwi-tt ar berra. Skerker tileft ar berra, teffeɣ-d si lɣar-nni n yizem. Yuza-tt, yuza-tt akk. Lewḥuc merra ttḥemmilen ad ččen ul, ul lweḥc nniḍen. Yemmeɣ kan wuccen-nni ur yesɛi ara ṣṣber. Yemmeɣ yečča ul n tileft-agi. Mi t-yesxenter yečča-t. Tikkelt mi d-iruḥ yizem, iruḥ-d ad tt-yečč, ini-as: "Ɛeddi ay izem, tura tmenxeḍ ɣef yiman-ik." Mi d-iruḥ yizem, iruḥ s ul-nni d amezwaru, yufa ulac-it. Ini-as: "Ay uccen, amek akka i wul-nni-ines anida-t?" Ini-as: "Ur ufiɣ ara ul deg-s, ur tesɛi ara ul." Ini-as yizem: "D nekk umada tkelxeḍ, ayen ččiɣ d wayen ččiɣ di lewḥuc acḥal n sna aya, sɛan akk ul, tagi ur tesɛi ara ul." Ini-as wuccen: "Ay izem, lukan di tesɛa ul, temmɣeḍ fell-as ad tt-teččeḍ yiwen ubrid, kelxeɣ-as yiwen ubrid. Tɛawed tumen-iyi abrid wis berdayen, kelxeɣ-as." Ini-as: "Ṣaf ur tesɛa ara ul." Ihi dagi win uma tkelxeḍ yiwen ubrid, tɛawdeḍ tkelxeḍ-as yettukellex, ur yesɛi ara meskin ul. Ur yeẓri anda d-yeggra. Dagi ɣef laman. Tagi d tamacahut wen-d-wwiɣ ass-a. Ttmenniɣ ad ken-id-teɛǧeb. Ttmenniɣ ad iliɣ fessuseɣ fell-awen. Tanemmirt widak tidak d-iddan yid-i armi d tura. Ar tikkelt nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ǧǧiɣ-awen lehna d talwit. Ar timlilit. Msawa ɛla xir.